आकाशवाणी। खबरां श्रुति खजूरिया कोला। पैहले खास-खास खबरां। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें गुजरात च 4800 करोड़ रपें दी विकास परियोजनाएं दा उद्घाटन कीता ते केइयें दा नींह पत्थर रक्खेआ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें ते स्पेन दे प्रधानमंत्री होरें वडोदरा च सी-295 फौजी जहाजें दे निर्माण लेई सुविधा कॉम्प्लेक्स दा सांझे तौर पर उद्घाटन कीता। युवा आपदा मित्र स्कीम तैहत 2 लक्ख थमां बद्ध स्वयं सेवकें गी सिखलाई दित्ती जाग। केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी होरें चौल मिल मालकें दी शकैतें गी सुनने आस्तै ऐप जारी कीती ते केंद्रीय शिक्षा मंत्री होरें आईआईटी बीएचयू दे दीक्षांत समारोह च आक्खेआ जे भारत अज्ज हर खेतर च तेज रफ्तार कन्नै विकास कराʼरदा ऐ। खबरां तफसील कन्नै। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें अज्ज गुजरात दे अमरेली च 4800 करोड़ रपें दी लागत दी केई परियोजनाएं दा उद्घाटन कीता ते केइयें दा नींह पत्थर रक्खेआ। प्रधानमंत्री होरें उत्थे मौजूद लोकें गी संबोधित करदे होई पानी दे बचाऽ आस्तै सरकार दी वचनबद्धता गी दोहराया। उʼनें आक्खेआ जे गुजरात ने भारतीय जनता पार्टी दे नेतृत्व आली सरकार दे तैहत बड्डे बदलाव ते बहुमुखी विकास दा दौर दिक्खेआ ऐ। विकास दे इस दौर च सौराष्ट्र दे सोके आले इलाकें तगर पानी पजाना संभव होआ ऐ, जिसदे कन्नै करसान समृद्ध होए न। प्रधानमंत्री होरें सौनी योजना ते सरकार दी बक्ख-बक्ख पैहलें दा जिक्र कीता, जिंʼदे कन्नै सौराष्ट्र दी स्थिति च बड्डा बदलाव आया ऐ। प्रधानमंत्री होरें आक्खेआ जे जिʼनें परियोजनाएं दी शुरूआत कीती जा करदी ऐ, ओह् सौराष्ट्र, कच्छ, जूनागढ़, पोरबंदर ते बोटाद जिʼले आस्तै खास तौर पर लाहकारी साबत होङन। उʼनें आक्खेआ जे नवाद थमां चावंड पाइपलाइन कन्नै 1200 थमां बद्ध ग्राएं दे करीबन 67 लक्ख लाभार्थियें गी 28 करोड़ लीटर बाद्धू पानी हासल होग। उʼनें मुक्ख उद्योगपति सावजी भाई ढोलकिया आसेआ पानी दे बचाऽ आस्तै कीते जा करदे हीलें दी बी सराहना कीती। मुक्ख परियोजनाएं च 101.4 किलोमीटर लम्मी भुज-नलिया रेल लाइन दा गेज परिवर्तन, राष्ट्रीय जरनैली शिड़कें गी चार रस्तें आला बनाना ते केई होर परियोजनां शामिल न। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ते स्पेन दे प्रधानमंत्री पेड्रो सांचेज होरें अज्ज गुजरात दे वडोदरा च सी-295 फौजी जहाजें दे निर्माण लेई टाटा एयरक्राफ्ट कॉम्प्लेक्स दा सांझे तौर पर उद्घाटन कीता। एह् भारत च फौजी जहाजें दे निर्माण लेई निजी खेतर दी पैहली फाइनल असेंबली लाइन ऐ। इस मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें आक्खेआ जे टाटा एयरक्राफ्ट कॉम्प्लेक्स आलमी सतह पर जहाजें दे निर्माण च इक भरोसेमंद सांझेदार दे तौर पर भारत दी स्थिति गी मजबूत बनांदा ऐ। उʼनें आक्खेआ जे फैक्टरी नां छड़ा भारत ते स्पेन दे सरबंधें गी सशक्त बनाग, सगुआं मेक इन इंडिया ते Make for the World Mission दी बी बल देग। प्रधानमंत्री होरें आक्खेआ जे ओह् दिन दूर नेईं, जदूं भारत दुनिया लेई यात्री जहाज तैयार करोग ते भारत दे भलेआं लौह्के, लौह्के ते दरम्याने दर्जे दे उद्योगें आले खेतर दी एह्दे च इक बड्डी भूमिका होग। प्रधानमंत्री होरें भारत दे रक्षा खेतर दे ऐतिहासिक विकास दा बी जिक्र कीता। उʼनें आक्खेआ जे देसै च जीवंत रक्षा उद्योग तैयार करने दे प्रति उंʼदी सरकार केई गैं पुट्टा करदी ऐ ते रक्षा निर्माण दे खेतर च निजी सैक्टर दी हिस्सेदारी गी बी बढ़ावा देआʼरदी ऐ। पिछले 5 बʼरें दौरान देसै च करीबन 1000 रक्षा स्टार्टअप स्थापत कीते गे न ते पिछले 10 बʼरें दौरान भारत दे रक्षा निर्यातें च 30 गुणा दा बाद्धा होआ ऐ। भारत हून दुनिया दे 100 मते उʼनें मुल्खें दी रक्षा उपकरणें दा बी निर्यात कराʼरदा ऐ। खाने-पीने आलियें चीजें, फिल्में ते फुटबाल दे राहें भारत ते स्पेन दे लोकें बश्कार आपसी सरबंधें गी लेइयै मोदी होरें आक्खेआ जे दौनें मुल्खें बʼरे 2026 गी संस्कृति, सैल-सपाटे, आर्टिफिशियल इंटेलीजेंस दे बʼरे दे तौर पर मनाने दा फैसला कीता ऐ। इस मौके पर स्पेन दे प्रधानमंत्री होरें आक्खेआ जे एयरबस ते टाटा दे बश्कार दी एह् सांझ-भ्याली जहाजें सरबंधी भारतीय उद्योग दी तरक्की च योगदान देग। एह् सांझेदारी यूरोप दियें होरनियें कंपनियें लेई बी इक नमें मौके उपलब्ध करोआग। टाटा दे अलावा भारत इलेक्ट्रानिक्स लिमिटेड ते भारत डायनामिक्स लिमिटेड ते निजी खेतर दे एमएसएमई इस कार्यक्रम च योगदान देङन। कुल 56 जहाजें चा 40 सी-295 फौजी जहाजें दा निर्माण वडोदरा च टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड आसेआ, जिसलै कि 16 जहाजें दी सपुर्दगी स्पेन दी जहाज बनाने आली कंपनी एयरबस करोग। दौनें नेताएं वडोदरा दे मशहूर लक्ष्मी विलास पैलेस दा दौरा लाया ते डेलीगेशन सतह दी गल्लबात कीती। एह् खबरां तुस आकाशवाणी परा सुनाʼरदे ओ। युवा आपदा मित्र योजना दे तैहत राष्ट्रीय कैडेट कोर, नेहरू युवा केंद्र संगठन, राष्ट्रीय सेवा योजना ते भारत स्काउट्स एंड गाइड्स दे 2 लक्ख 37 हजार थमां मते स्वयं सेवकें गी सिखलाई दित्ती जाग। केंद्रीय गृह सचिव गोविंद मोहन होरें राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण दे 20में स्थापना दिवस समारोह दौरान अज्ज नमीं दिल्ली च इस योजना दी शुरूआत कीती। इस योजना दा मकसद समुदायक स्वयं सेवकें गी आपदा दी तैयारी ते प्रतिक्रिया आस्तै सिखलाई देना ऐ। इस मौके पर मोहन होरें आक्खेआ जे औने आले समें च एह् युवा आपदा मित्र समाज दी पैह्‌ली पंक्ति दे रक्षक बनने आस्तै तैयार होङन। इस बʼरे जुलाई च केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह होरें 470 करोड़ रपेऽ शा मती दी लागत कन्नै युवा आपदा मित्र योजना दे प्रस्ताव गी मंजूरी दित्ती, जिसी मुल्ख दे 315 आपदा संभावित खेतरें च लागू कीता जाग। एह् योजना प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी होरें दृष्टिकोण दा हिस्सा ऐ, जेह्ड़ा समुदाय गी आपदा दौरान सभनें थमां पैह्‌ले प्रतिक्रिया देने आले दे तौर पर तैयार करोग। प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी होर बक्ख-बक्ख सरकारी मैह्‌कमें च नमें भर्ती नौजवानें गी कल वीडियो कांफ्रेंस दे राहें नियुक्ति पत्र भेंट करङन। इस रोजगार मेले दा आयोजन मुल्ख भरै च 40 थाह्‌रें पर कीता जाग। एह् रोजगार मेला रोजगार पैदा करने दी प्रधानमंत्री हुंदी वचनबद्धता गी दर्शांदा ऐ। नमें भर्ती नौजवानें गी आई गॉट कर्मयोगी पोर्टल दे राहें बुनियादी सिखलाई हासल करने दा मौका बी थ्होग। इस मंच पर 1400 शा मते ई-लर्निंग कोर्स उपलब्ध न, जिंदे राहें एह् नौजवान मते सक्षम बनी सकङन। भारतीय जनता पार्टी नै अज्ज महाराष्ट्र विधानसभा चुनां आस्तै 25 मेदवारें दी त्री सूची जारी कीती ऐ। पार्टी नै वर्सोवा थमां भारती होरें गी मेदवार बनाया ऐ। पार्टी नै वर्साई विधानसभा सीट थमां स्नेहा प्रेमनाथ दुबे होरें गी टिकट दित्ता ऐ, जिसलै कि सुधाकर कोहले नागपुर पच्छम सीट थमां चुनां लड़ङन। आशीष रंजीत देशमुख सावनेर सीट थमां चुनां लड़ङन। इसदे कन्नै पार्टी नै विधानसभा चुनाएं आस्तै हुनै तगर 146 मेदवारें दे नां दी घोषणा करी दित्ती ऐ। शरद पवार हुंदी अगुवाई आली नेशनलिस्टिक कांग्रेस पार्टी नै मेदवारें दी चौथी सूची जारी कीती ऐ। दुबई च अज्ज प्रतिष्ठित ब्यूटी वर्ल्ड मिडल ईस्ट 2024 दा उद्घाटन कीता गेआ। भारत दी प्रमुख सौंदर्य प्रसाधन कंपनियां प्रदर्शनी च हिस्सा लै करदियां न। उद्योग ते बपार मंत्रालय दे तैह्‌त भारतीय बपार संवर्धन संगठन नै इनें कंपनियें दी हिस्सेदारी यकीनी कीती ऐ। इसदा मकसद वैश्विक सौंदर्य प्रसाधन बजार च भारत दे बधदे महत्व गी रेखांकित करना ऐ। प्रदर्शनी च भारतीय पवेलियन दा उद्घाटन दुबई च भारतीय महावाणिज्य दूतावास च आर्थिक, बपार ते वाणिज्य दूत श्री बी.जी. कृष्णन होरें कीता। त्रै दिन दी इस प्रदर्शनी च दुनिया दे 150 थमां मते मुल्ख ते 70 हजार थमां मते लोकें दे औने दी संभावना ऐ। इस बʼरे ब्यूटी वर्ल्ड मिडल ईस्ट प्रदर्शनी दुनिया दी प्रमुख परफ्यूम कंपनियें गी खास तौर पर मौका देआʼरदी ऐ। उपभोक्ता मामले, खुराक ते सार्वजनिक बंड सरबंधी मंत्री प्रह्लाद जोशी होरें करसानें गी भरोसा दित्ता जे सरकार चौल मिल मालकें दी सारी पैदावार खरीदने आस्तै वचनबद्ध ऐ। उनें आक्खेआ जे नमीं दिल्ली च भारतीय खाद्य निगम शिकायत निवारण प्रणाली दे उद्घाटन दौरान एह् गल्ल आक्खी। जोशी होरें आक्खेआ जे सरकार आस्सेआ शिकायत निवारण तंत्र गी सभनें थमां मती तरजीह् दित्ती जा करदी ऐ। जोशी होरें करसानें गी भरोसा दोआया जे मिल मालकें दी सारी शिकायतें दा निपटारा पारदर्शी तरीके कन्नै कीता जाग। जोशी होरें आक्खेआ जे ओह् अपनी शिकायतें गी इस पर दर्ज करी सकङन ते सरबंधी अधिकारियें कन्नै समें सिर ते स्वचालित रूपै कन्नै समाधान बी हासल करी सकङन। नौसेना प्रमुख एडमिरल दिनेश कुमार त्रिपाठी होरें नवाचार ते अनुसंधान गी बढ़ावा देने च युवा उद्यमियें दे योगदान गी उजागर कीता। नमीं दिल्ली च नौसेना दे नवाचार ते स्वदेशीकरण सेमिनार स्वावलंबन 2024 दे त्रिये संस्करण दा उद्घाटन करदे होई नौसेना प्रमुख होरें आक्खेआ जे इस सेमिनार च वायु सेना, थल सेना ते तट रक्षक बलें सने बक्ख-बक्ख एजेंसियें आस्सेआ लगभग 115 स्टाल लाए गेदे न। साढ़े संवाददाता नै दस्सेआ जे इस दो रोजा कार्यक्रम दा मकसद नौसेना दे नवाचार ते स्वदेशीकरण गी बढ़ावा देना ऐ। इसदे च रक्षा खेतर च नवाचारें कन्नै जुड़ी दी सेवा प्रदान करने आली केई कंपनियां ते स्टार्टअप हिस्सा लै करदे न। आकाशवाणी समाचार कन्नै गल्ल करदे होई सेमिनार च हिस्सा लैने आले इक प्रतिभागी अंशुमन चटर्जी होरें रक्षा खेतर च आईडीईएक्स पैह्‌ल दी सराहना कीती। इजराइल दे प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू होरें गाजा पट्टी च मिस्र दे राष्ट्रपति अब्देल फतेह अल सीसी दे अल्पकालिक संघर्ष विराम प्रस्ताव गी मन्नने थमां इन्कार करी दित्ता ऐ। काहिरा च अल्जीरिया दे राष्ट्रपति हुंदे कन्नै सांझे संवाददाता सम्मेलन दौरान राष्ट्रपति सीसी होरें इस प्रस्ताव दी घोषणा कीती। इस प्रस्ताव च केई फिलिस्तीनी कैदियें दे बदले च इजराइल च चार बंधकें गी छोड़ने दी सुविधा पजाने आस्तै दो दिन च संघर्ष विराम दा सुझाऽ दित्ता गेआ। इसदे मगरा स्थायी संघर्ष कायम करने आस्तै 10 दिनें तगर गल्ल होग। एह् खबरां तुस आकाशवाणी परा सुनाʼरदे ओ। केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान होरें आक्खेआ जे भारत अज्ज हर खेतर च तेज रफ्तार कन्नै विकास करा करदा ऐ ते इसदे च युवाएं दा महत्वपूर्ण योगदान ऐ। उनें उत्तर प्रदेश दे वाराणसी च आईआईटी बीएचयू दे 13में दीक्षांत समारोह च एह् गल्ल आक्खी। प्रधान होरें संस्थान दी अनुसंधान क्षमताएं गी बधाने आस्तै लगभग 400 करोड़ रपेऽ दी परियोजनाएं दा नींह् पत्थर बी रक्खेआ। इस मौके पर उनें बक्ख-बक्ख पाठ्यक्रमें दे 1954 विद्यार्थियें गी डिग्रियां प्रदान कीतियां। जम्मू च अखनूर सैक्टर दे भट्टल ग्रां च अज्ज सेना दी एम्बुलेंस पर होए दे हमले दी जवाबी कारवाई च सेना नै इक आतंकवादी गी मारी मकाया ऐ। आकाशवाणी जम्मू संवाददाता दी रिपोर्ट मूजब आतंकवादी दी लोथ बरामद करी लैती गेई ऐ। लगभग त्रै आतंकवादियें अज्ज बडलै 6 बजे सेना दे काफिले दी इक एम्बुलेंस पर गोलीबारी कीती। घुसपैठिये मौके थमां नस्सने च सफल रेह। इलाके दी घेराबंदी करी लैती गेदी ऐ ते तपाशी अभियान जारी ऐ। मुल्ख भरै च अज्जै थमां सतर्कता जागरूकता सप्ताह मनाया जाʼरदा ऐ। इस हफ्ते दा विशे सार ऐ राष्ट्र दी खुशहाली लेई अखंडता दी संस्कृति। आकाशवाणी दे संवाददाता दी रिपोर्ट मूजब इस हफ्ते दौरान बक्ख-बक्ख मंत्रालय, मैहकमे, सार्वजनिक खेतर दे उपक्रमें, बैंकें ते होरनें संगठनें च सरकारी मुलाजमें गी ईमानदारी दी सगंध चकाई जाग। इस हफ्ते दौरान भ्रष्टाचार दे खलाफ जागरूकता लेई केई समारोह आयोजित कीते जांगन। केंद्रीय सतर्कता आयोग च आयुक्त प्रवीण कुमार श्रीवास्तव होरें अफसरें ते अधिकारियें गी सगंध चकाई। आकाशवाणी दियें डायरेक्टर जनरल डाक्टर प्रज्ञा पालीवाल गौर होरें नमीं दिल्ली च आकाशवाणी भवन च सतर्कता जागरूकता हफ्ते दे सिलसिले च मुलाजमें गी ईमानदारी कन्नै कम्म करने दी सगंध चकाई। सतर्कता जागरूकता हफ्ते दे मौके पर अज्ज राजभवन श्रीनगर च अफसरें दी ईमानदारी कन्नै कम्म करने दी सगंध चकाई गेई। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा होरें अफसरें गी एह् सगंध चकाई। अपने सनेह् च एलजी होरें आक्खेआ जे पूरे पराते विकास दी बत्ता च भ्रष्टाचार इक बड्डी रुकावट हुंदा ऐ, की जे जरूरी सेवाएं ते आर्थिक विकास थमां संसाधनें गी दूर करी दिंदा ऐ। उनें आक्खेआ जे सतर्कता बक्ख-बक्ख संगठनें, इदारें ते समाज दे व्यवस्थित ते पारदर्शी कम्मकाज च महत्वपूर्ण भूमिका नभाई सकदी ऐ। उनें आक्खेआ जे सोह्गा सतर्क रेहियै अस इक ऐसी व्यवस्था दे निर्माण च योगदान देई सकने आं जेह्ड़ी समाज च नेकी, न्याऽ ते तरक्की गी बढ़ावा दिंदी ऐ। एलजी होरें इब्बी आक्खेआ जे सब्बने सरबंधित धड़ें बश्कार सतर्कता, जागरूकता, जवाबदेही दी संस्कृति विकसित करने दे कन्नो-कन्नी सार्वजनिक हितें दी राक्खी बी करा करदी ऐ। सतर्कता जागरूकता हफ्ते दे शुरू होने दे मौके पर जम्मू कश्मीर दे मुक्खमंत्री उमर अब्दुल्ला होरें अज्ज सरबंधत अधिकारियें गी ईमानदारी दी सगंध दोआई। श्रीनगर आले सिविल सेक्रेटेरिएट च अज्ज दिनें 11 बजे लोआए गेदे इस कार्यक्रम च प्रशासनिक सचिवें ते बक्ख-बक्ख मैहकमें दे प्रमुक्खें हिस्सा लैता। जम्मू च मौजूद ऐहलकारें जम्मू सेक्रेटेरिएट थमां जिसलै कि डिवीजनल कमिशनर, डिप्टी कमिशनरें ते होरनें अफसरें अपने जिला हैडक्वार्टरें थमां इस कार्यक्रम च वीडियो कांफ्रेंस राएं हिस्सा लेआ। मौसम विभाग नै उत्तरी तटीय आंध्र प्रदेश च तेज बरखा होने दी संभावना जाहिर कीती ऐ। मौसम विभाग नै आक्खेआ जे इस म्हीने दे खीरै तगर तमिलनाडु, पुदुचेरी, कराईकल, केरल, माहे, लक्षद्वीप ते तटीय ते दक्खन आंतरिक कर्नाटक दे किश हिस्सें च हल्की थमां दरम्याने दर्जे दी बरखा होई सकदी ऐ। राष्ट्रीय राजधानी खेतर च हवा दी गुणवत्ता बड़ी खराब श्रेणी च बनी दी ऐ। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड मूजब अज्ज दपैहरी 1 बजे तगर दिल्ली दा वायु गुणवत्ता सूचकांक एक्यूआई 313 दर्ज कीता गेआ। दिल्ली दे आनंद विहार दा 353, पंजाबी बाग दा 347 ते दिलशाद गार्डन दा 223 दर्ज कीता गेआ। इस दौरान प्रदूषण गी घट्ट करने आस्तै शैहरे दे बक्ख-बक्ख हिस्सें च एंटी स्मॉग गन राएं पानी दा छिड़काव बी कीता जाʼरदा ऐ। मौसम विभाग नै आक्खेआ जे बुधवार तगर हवा दी गुणवत्ता बड़ी खराब श्रेणी च रौहने दी संभावना ऐ ते पटाखे ते पराली दी अग्ग करी हवा दी गुणवत्ता खतरनाक श्रेणी च पुज्जने दी बी शैंका ऐ। अखीरै च खास-खास खबरां इक बारी परतियै। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें गुजरात च 4800 करोड़ रपें दी विकास परियोजना दा उद्घाटन कीता ते केइयें दा नींह् पत्थर रक्खेआ। प्रधानमंत्री मोदी होरें स्पेन दे प्रधानमंत्री होरें वडोदरा च फौजी ज्हाजें दे निर्माण लेई सुविधा कॉम्प्लेक्स दा सांझे तौर पर उद्घाटन कीता। युवा आपदा मित्र स्कीम तैहत 2 लक्ख थमां बद्ध स्वयंसेवकें गी सिखलाई दित्ती जाग। केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी होरें चौल मिल मालकें दी शकैतें गी सुनने आस्तै ऐप जारी कीती ते केंद्रीय शिक्षा मंत्री होरें आईआईटी बीएचयू दे दीक्षांत समारोह च आक्खेआ जे भारत अज्ज हर खेतर च तेज रफ्तार कन्नै विकास कराʼरदा ऐ। एह्दे कन्नै गै खबरें दा बुलेटिन समाप्त होआ।